Diggoo huwa maa diggoona beetote ooges mawuna ashichet Kafi Televizhiine dabbechina'ot. Hanachechi Kafi Televizhiinooche qanniti haanena'on yecha giddeton. Haanena'on giddiibe ittoshina tookki yagemmo ta Anteneh Fiqre taane, ciirooch beddaha tookki yagibot. Boongi kateme qannaye kechi daqqoona bekkee beeti gallaame qeeje iriteena'on biishooch hakkiyemmi booye qoppe xoobo gawaate beetem. Xooboona maccooch taateti gaacon imo hakkiyemmi qoppechon halloona sheere daqqoona echemmon bariyooch mallo hallito tuno getteetem. Kafi guude Biltsiginne Paarti dege taate ceekkechino doono Taakkale Taammir xoobon bo yaabiti goorooch bo getisommon maccon waatiyooch giijjona gallaame qeeje iriteena'ochi xuupho tune bekkee beeti qannaye kechi gaace immi iriton afaaf koona biishoona maccooch taateti gaacon gooroona boono immemmooch ebi xoobo ooge heenon kechemmone itonam. Gaachechi macce kuxon xuuxiyoona maayi kicooch giiti qoppechina'ona shuune wullena'on bariyoona boono giiti iritooche keyoona shitteti gaacon maccoona taato qaawummi hinnoona gawaatiyemmocho shalligichitonam. Qoppe time sanado qannaye kechi shuune shaaddechino doono Bereket Woldina giddeto tunemmona qoppe xooboona ubbe qoppechina'o boonoshin gaawuchi ciinoona shaddooch boono qanniyemmocho echeetam. Xoobo gutte hamada beeyi qamina'ooch gawaatiyemmo tunemmona guudoona Boongi kateme yaabechina'o, ebommono qannaye kechi qoppechina'o dane qoode beetete getona haanon shakkito no shuuna'o Fitsum Tashoomne. Yeshetanoona qannaye kexooch bekkee beeti iriteena'on biishoona shoowe kooteti umiye gommo shitte kaattoona shaddo deebito tunemmooch hakkimmi qoppo tunon Kafi Televizhiinoona tookki yago gedditi yaabechina'o ariichitetem. Goron xappiti shaddo woyemmooch bi qoode heenon kechemmone geta gibenee beeti ebi xoobo macco gorgorona bi tijji beeti gallaame qeeje iriteena'o biichemmooch taate qihon imoona bi qoodon kechemmocho echeetem. Waammooch qannaye kexooche quyemmi shadde shuunon moosho ciinnemmi kuxina'o taatoona macce ga'ooch tunoona maccooch shitteti gaacon shakkiyoona umiyon xiishiyemmocho shalligicho ichete. No shuuna'o Fitsum Tashoom qannayiton dabboton. And hanach no kottaa beeti qannaye kechi shuunechina'ochi qoppon ciinnimona woraafe daqqoonane bi kottito, woraafe daqqoona kateme umiye shuuneena'o beeti daqqon qoppo, yame gawaato beeti daqqon arooche oogoge weyi tooci toocina'ona gubbecheti iritooch giiti shuuneena'on ciino, ebin ciinnimona ebichi daq baro baro wotta gaaco immi bee goora gaaco immi beeti ashina'o immi beeti gaaco amommo ashina'on digaayitone ibeeti moon ciino qaawiye, gaaco daammi beetina'o ibero digaaye beetete nagete gaata digaayachone irito beete, beeton macco tijjiye, wodde aabon qannaye kexooch hamaata taate gaaco daaneachon taatoona wocho daaneachon ibeeti moo beeti qoodooch ebi iriton biishoona ebi iriton biishooch kote i qoppo qaawihe, senedo qannayi are senedo toommooch are irite toommooch gogoona mashaamo qaawihe, ebi irito wotta irito giitin okkono shine irite doonin okkono beeton bedda bariyo qaawihe, irite doonina'on bari ebi irite oogishoomona ciinnimmi naxoono imo qaawa beeti qoodooch, taate bi wottemmooch ciinnimmi maccoono beqqi maccoono daamo qaawa beeti qoodooch ebine shenane begito. Inne maazagaja kexoona beteley katemooch shuune beeti ariyechino tune beeba, ukureeno tune beeba, boono immi beeti gaaco amo shaahiye ne beeti mooyon and toono no arito mudde kaallon qoppa beeno waati qoodooch paarti daqqoocho waahe, bi daqqi daqqoona bi gommoona waahe, no waano shagge shaggi beeti moocheno ciin dammoona taato, beteleyin taato shuune be shuuno, katemon umiyooch bi shuune be shuuno gallaame kaatton ciina no abeeti koridor limaat shuunehe, beemon katemooch gaabeti, katemon hallooch bushiisho kechi keye bi kaachemmi xaahon amon bulle daa bi shuune beeton ciina no, in guude daqqoocho shuune beeton ciina ton Boongi gedaana getone limaato deewooch hedeche beeti acho deen katemooch shakkiyooch shuune beeti shuune bulle katemoochon ciina beeton dabiti iriton wotta bekki beeti mooyina'o no ciina beeto, bee gallaame mooyina'o beetete, yeshe shuunooch yamme beeti moo, taate wocho deshikindiyooch yamme beeti moo gaabetone, wotta bare kaatton no ciinnemmona ebwooche beeti yamme beeti shuuneena'on dabi getena ikkikke ariyechina woyi baalemeena'on tune beeba, ikkikke beshe beshe ikkikke asheena'o maccon xuuxiyo beete, xuuxiyo beeto amoonane giijje de'oone kettoonone hanaacho bi yaacho ne guudo yaache shartane ii beenooche genje goroomma bee taate toommooch boono gibeniyaanommon shuune beeti ariyechino beemon shaggi geta ciinneton. Guttino giijjo baqqa giijjo de'ooch hanaacho sharto shaa ii bee mooyon kuxaache boono beeto amooche illa mooyo qaawi ine giijjon boono qaawito getone. Ebicheti aroona yeshe hame beeti milikkiton ciinneton. Aroye maach bee plaanon ciinnimona, beteley katemo plaanon biyaneto, plaanon dabiyo beete, ikki ashi dhaa'on bari ashich plaanon imo beete, dhappi imo geto, dhappi imo beete, aron biishenemmona kaate biishaache, taate shoowon baro hammi cikki udare yechi beeta, ciinni besho beete, wodde wodde bilishito giitina'on tacheemmi qoppon yaano echa beeto, ebich waato no waan, waato and boonoshich gidditon, illa giddeton, illa yesheton, illa koodito gaatana wotto arche cikki ashemmo allo negeton, ebi baron qoppe tacheemmonone abeeti moone no ambet. Ndini qoppon ciinnimona, gaaco dhaami beet kuxo bedda ibaare gaata, irto biichemone beet gibeno beete. Ebin getoocha moyiche gaaco dhaami beet kuxo, ta ebin daniyaache, ebin echete, ebin ne maano shuuniyaache, ite i beet mooyon deebichi ishi gaata, nen echemmo mooyo aallone. Ne xiqqoomommaa beet asho tunet qoodoch, irtiya awaa tunet qoodoch, miixittinona baach ni degiye, miixo neexa nagati gaata, sheeroch giddi i bareena on dojjo, menin otta naxo qaabe. Menin echeton naxo, echeton dojjiyem shuunoch hamo qaabet qoodoch. Taan eche beeto ebine beeton, ta immeto ebine beeton, miixe qaaron baach immemmona gubbotte beetina'o beetete. Ebi ande ebi getoomone, ando irto dabbi hammemoch ibaare beetina'o ebi asheena'one geton. Ebi waan waa'a tookki irto biishone beeton ibaare, ibero immi, ebi qihon immi, neexe qaawemme keto, sheero giddem kuxo tune gaata sheero giddemmona, shaggi miixe ibere mooni, kooto miixo qaayaache, haqqo ibere moon, ibero bi echeto gaata, ibero bi laammiton, xiishuna gidde i ciinnim aabich, poolisoch tuneba, naalle koore kexoch tuneba, naalle kexoch tuneba, gidde i ibere miixittine qaara immo qaawi. Ebin asho ibaaremmo gaata, ibero getoch, asho irtoch giyaache. Nabuwa moyiche, echiyo beete ibeet moon shatti. Ta ibaare i dambe, irtuwa aallone, immi irtuwa aallone cooko qaawiyaache. Gin ebi irtuwon ibero xuuxi i, gaaceranoocha xuuxiyaane ta hallito. Ta shunaano taan gadderi bi eche i, ebin bi hallit qoodoch, eche be immona, miixittino baache, are ashon echemmo aallo. Akka ebin egettenne, ta ertiyaane ta aallito xuqqomona beet asho eche beeto tonon and bedda beeti no beqqa beetochena, miixittine qaaro immoye beshe i. Taan gadderi biya ebin immet, gaaco muccote ta immeto ebine beeton, ibero miixocha gubbotte i, kirikicho beet qoodoch, ebi kirikichon tachi i, gaaco daammi beet kuxina'o, macce kuxo, tookki ibaareyo qaawi, ibere moon yechi inageton. Ibere moochito mooch neexe i, ibaare gaata hin irto qaamnona biishetena, qannaye keto, tatet gaacon immemmone beet gibeno beetoch. Irtoche kaate ikka amona keyo qaawi. Ikkinno aroon nuqi aabe. Ebin kechit asho woddo beemone aabene. Boono irton, boono alla getti are irtoche kechit asheenon woddon qaabiyon. Wodde ashone duubeto bareera gogi inagetone. Anciinna beetone. Bi kaati kaata hamminoche. Beqa wochoye matate wochoye maache bi shuuneto. Betele katamoos no ciinna beeto. E baroche kaate keyo qaabi. Gottenno sheeroch giddetino beetet. Are noon sheeroch giddiyon. Sheeron sheeroch giddi sheere maacon daamon qaawiya, sheere dambitino no quyo qaawiya, aro ikko aroone. Baroye maach wotta hakkaane no bee geti gaatena. Men ichchet dhaawoch bare bare dhibitinona tuneba ariichiyo ariyon ariyon, beqa men ikkon ikkon geechi debi bi kotitona tunoch hakkiye. Ebi tune asheena'o iiqqaaleena'o beetete. Ebi boonoshin bara boono hakkim dhaawoch be shiichinoche. Iiqqechinon dewi boona dhaawoch kotiyo ebi maccoch no shuunem shuunuwani ba cikki intoonone. Ebin shuune bebe beet mooyo ichcheto damba ebi shuuniyon no dabbi yemmito mooyo beete getone. Ebinaa ne yetoche, gude daqqoch beet katame shuuno kaamet dam gommona bi hammemon, dabba shuuniyemmone, ebich daacho danemonone beet moon ta ambeto. Kine xibebe gatton daachecho tuniyoch qoodiyet kuxina'ochi degoona dabbo qaawo moo tunon Kaf Gude kine xibebe qoppechina'o gettete. Gude Qoco Turizimona Sporte yaabobi qoodona macce qocona yiipheena'on uumi waam shiijjeroch beshiye qanna koonjo immi shuune bi beemon biriite. Atumo Dorcay qanna it hanon taajjito Kabbad giddeemona. Kine xibebo barbare ariyeena'on ikkochi yechito bi tunon qoyte immechina'o gettitete. Xibebo gette beeto keemone. Ikko sine xibebone. Ikko kine xibebone. Wotta baro ide xibebo gette. Ide xibebo gette kishona shoone beetone. Sine xibebo gette beeto beengoche kichi koorona, woy kooreton shemmona, woy shemmeton wotta shemmona, woy ashoch beshone. Kine xibebo geto duubona, shuurona, yaaddona, duubi qiiceena'on shuunona, ebina bekke beet mooyina'one. Tune baani gatton daachecho tuniyoch giibeet degoona dabbo kuphemmoch qoyte immechina'o echetete. Anaachi yibbaato biroocha oogichi taa galletiito. Eche beetona wocho immi beetina ona eche beetina ona oogicha galletettan. Bullannoch biyon qaxxeqqi boono echemona ta daasiiton. Gin wotton wottetalli ando dambeeti qiddesh beddaana lerito beeti antayito. Ammone geti gaata ille kuphi immo alle tanane wotta maka dotta geeto. Kuphi immo allehe alle ta dubbi raqqono tune ba echaqqa dabba muccaqana gechon gaaw chaqqa giximono zeemono kichoch taqellona yachabe duro tana dabbi immo alle tanane dabbi immo allehe kuphi immo allehe alle imbone itinolla gijjon imbone itinolla ta dubbiyo getone bajji qerone ichi bono janale ippi aqaja taqedoch tagoyo tageto. Ebichan wond qoppe beeto halla battetone iimmoche tiito dambeeti qiddesh beddaahana halla battiyeno tiyaabeto iimmanane bati taqelloch bigiito geto monalla halla qiteno ammo alleno geecharoppe beeto gijjuwal yergallete ba taqellonane ta maqqa ebduubono kichaqqana doba tawaatuwana guttuma arakemmone getone. Ebduubo taqellona ma kichaqqa tawaatoch yergallete ba. Ando tabeeto mona beete ando wochino hamoch wotta ke jiru bonem ga qanna qatiyedalli tabeqqeto mon shambel yerbichin bagiximon gaxxamon zeeme kichon taddojji gaawchi bi'ima are kellona qanna qatati yemmona ando gijji yaqumon taake doggeddi beto battanachinich eega tawo moch oogchano galleto wotta deebiqqe bita bekkiti dubbiyonona oogcha galleta bettane. Bin amma gita beto gabino waayach ebino beegache shotane getoch galleta qani. Guudochi barbare kine xibebe ariyena'o beemon gettit guude qoco turizimoona ispoorte yaabe wulleno genne taarikwa taakkeli gatton uumiyoch giibet qiiccebeemon gettitone. Kishi ariyachina'o beeteete duubona kine xibebechina'o woy ariyachina'o beeteete barbare qirtsa qirtson shuunona beddaahana gamni ariyachina'o no guude daqqoch gamnona beeteete. Eboshin tiqqo qaawiye tiqqano shuuna beeton qaawem daqqoch bedochotta ooge qiiccono gedda beeton hanach ebi xoobo halleetochotta ebi kine xibebe ariyoona beet asheena'o waane waati qoyto daamino shuunemmone gotino gamnon daamino shuunemmone ebino daamocho hanach tookka ihaatiya ana mashaamo halliton. Kine xibebo uummemmoch ubbichi degona dabbo qaawihe itone. Kine xibebo illa no guude daqqona ooge gati echone. Kine xibebon gaachona no ikkittinon aricheyo hakkiyon. Kine xibebon gaachona no dicon bekkiyo hakkiyon. Kine xibebo hallee gaannone geto hakkehe, hallee gaannone geto hakkehe. Ebi kine xibebechi ariyechi asheena'o wotta gamnuna no guude daqqoch beeteete. Ebi no guude daqqoch beeti macce kuxina'on katinni'i degona dabbo gedona aaf boono kechemmoch ikonoomina boono gaachemmoch ibaariyona ikkittere no shuunemmoch shohe tiqqona bedda boono arichemmoch shuune bee shuuno beete. Ebich ooge no gaannena'one, no heeta beet no gaannena'one, iya no shuuna beet shuunena'o gaminena'one. Ebichena dego geda shuuniya beddim wotta wodde gattena'on are gattona beete tegetone. Ebin illa daqqi daqqona ihaate bee beegim kuxon tokki echebe bariyona wotta guude taato ebicho konjo immi gamnona bishuune beet shuuno beete. Ikkoma 1438 ne Idal Adehe Arafe baaro michiro obadi Hiya Itio 2017 M.N. toba baari motuno gettetem. Saudi Arabia ye Zul Hija agane bi bekkena bona di Hiya Itio 2017 M.N. akro diret ye Zul Hiji batti batti deci tunetem. Arafe baaro di Hiya Itio 2017 M.N. toba Juma'e decooba baare heeche mootunommona. Isliminne gibene dojje hinnoona batti batti Zuul Hiji 10 qemina'o barit hinnoona gallaame shuuneena'o gawaate beetina'o tunommona. Yerwaane shuchet decina'o tunoon kechit qiina'o malleteetam. Oogeetina'on aschet Kafi Televizhine dabbechina'ot hanachich Kaf Televizhinoche qannit hanena'o ittosh dabbibe yagetina'on shayete. Hanena'on giddiya beetosh na tookka yago geddito ta Anteneh Fiqaad tane. Echeno ade qanna ina'ona tookki gallame yago diggo.